Комиын ёна отсасьӧны челядя семьяяслы. Та йылысь висьталісны регионса семейнӧй сӧвет дырйи. Налы вынсьӧдісны уна сикас личӧд, мынтӧны регионса капитал. А Комиын уджалӧ семейнӧй МФЦ. Кыв сета Александра Терентьевалы. 2024-ӧд восӧ Россияын сиисны буретш семьялы. Коми Республикаын быд тӧлысь вылӧ вӧчӧма торъя мероприятиеяслысь план. В 2024 году мы вступили с беспрецедентным расширением мер социальной поддержки. Забота о семье республики — общая задача органов исполнительной власти и местного самоуправления. В числе безусловных приоритетов остается поддержка семей участников специальной военной операции и их вовлечение в мероприятия Года семьи. Январь медводдза лунсянь содтісны регионса семейнӧй капитал. Ӧні нывбабаяс, кодъяс чужтісны медводдза кага 25 арӧсӧдз, вермӧны босьтны 500 сюрс шайтӧдз. Коймӧд да сы бӧрся челядьӧс чужтысьяс — 300 сюрс шайтӧдз. Кык пӧв содіс ЖКХ-ысь мынтысьӧм вылӧ босьтысьлысьяс компенсация. А июнь медводдза лунӧ воссис семейнӧй МФЦ, мый сетӧ позянлун ӧтпырысь аддзыны став юалӧм вылӧ воча кывъяс. В первом полугодии это указанное пособие получили 4914 женщин. Медводдза во джын нин индӧм пособиесӧ босьтіс 4914 ань. Тайӧ кольӧм во серти 445 морт вылӧ унджык. Гӧля олысь семьяяслы вердысь мамлы пособиесӧ тшӧтш содіс 10 пӧв. Июль медводдза лун кежлӧ сійӧс босьтӧ 999 ань. Тайӧ кык пӧв унджык кольӧм во серти. Уна вын видзсьӧ челядьӧс быд сикас неминучаысь видзӧм могысь, кодъяс вермӧны мӧрччыны психофизиологическӧй дзоньвидзалунӧ. Летняя пора, конечно же, является наиболее травмоопасным временем года для детей. Гожся каникулъяс дырйи челядь медся тшӧкыда доймылӧ эновтӧм стрӧйбаясын, кӧрт туй вуджанінъясын, вӧйӧны гожйӧдчиг-купайтчигӧн. Ӧнія технологияяс нэмӧ ёся сувтіс челядьлӧн кибербезопасность йылысь юалӧм. Тайӧ мытшӧдсӧ позьӧ разьны бать-мамлӧн да кагалӧн ӧтув уджалігӧн. Мы неоднократно замечаем на всех, скажем, профильных тематических мероприятиях. Ми унаӧдз казявлам, мый кагаӧс оз ков эновтны бать-мамыслы. Сідзкӧ, бать-мамлы тшӧтш аслыныс колӧ видзӧдны, мый кагаыс вӧчӧ ӧтуввезйын. Челядь да бать-мам костын эскӧм ёнмӧдӧмлы буретш и отсалӧ семьялы сиӧм мероприятиеяс. Водзӧ вылӧ кӧсйӧны нуӧдны семьяяслысь республикаса слёт, уна сикас форум, концертнӧй уджтасъяс. Тавося декабрь тӧлысьын вӧчасны кывкӧртӧдъяс, та дырйи сигӧртасны «Семья — богатство Коми края» республикаса конкурс. Александра Терентьева, Арина Попова, Олег Юшков, «Юрган» телеканал.